Nahò:ten ní:se són:nis? Ake'nisténha ienonhsón:nis. Kenonhsón:nis tsi ní:ioht ne ake'nisténha. Senonhsón:nis ken ni' ní:se? Akhsótha ie'níkhons ne atià:tawi. Ke'níkhons ne atià:tawi tsi ní:ioht ne akhsótha. Se'níkhons ken ne atià:tawi ní:se? Rake'níha ra'therón:ni. Ka'therón:ni tsi ní:ioht ne rake'níha. Sa'therón:ni ken ni' ní:se? Rakhsótha rana'tarón:nis. Kena'tarón:nis tsi ní:ioht ne rakhsótha. Sena'tarón:nis ken ni' ní:se? Nahò:ten ó:ni són:nis?